ملک اٹی اسہ کنڈا بے روزگاری تو ایلو کنڈا مہنگائی دے پہ دے آ زیات چڑھسا ٹی اور ہراٹی کہ مخلوق عام طور پر متاثر مننگ اٹی اور بھاز کرے غریب طبقہ داٹی کرے پسینگوکو اور دے پہ دے آ کرے پریشانی نا کنڈا ہننگ اٹی۔ تو مخلوق داڑان بچنگ کن، دا مہنگائی آن کرے پیشتمنگ کن او روزگار نا کنڈا مون کرینو اور ہندن کرے سوراب شار نا مخلوق ہم اوتون ہم کوپہ مرسا تینا وخت ءِ تدیفنگ کہ کرے او مختلف وڑ اٹ تینا روزگار آتے شروع کرینو۔ ہراتیٹی کرے ڈیزل نا کاروبار دا ٹائما کرے ٹاپ پوزیشن اٹی، اور ڈیزل نا کاروبار ہرا وڑ اٹ مننگ اٹی ءِ، او امر گزر بسر کیرہ، ببو دا ہیت و گپ آتے نن اوتو کینہ، نمے بنفنہ تا۔ ہراکہ دا خطہ ءِ بلوچستان پاننگک، ننا دا مخلوق ٹوٹل ننا ذریعہ معاش ہندادے کہ ایگریکلچر، اینو پگہ تینٹ سما نے کہ داڑے دیر انا ہم قلت ءِ، ایگریکلچر سسٹم ننا ہم بھاز ڈسٹرب ءِ۔ اوڑان علاوہ موجودہ ٹائم آ ننا نوجوان طبقہ ہراکہ ایجوکیشن نا سائیڈ آ بھاز کم ءُ مخلوق راغب ءُ، او نوجوانک بشمول دا ٹائم آ کنا ذات، ای ہم ارا ماسٹر ہم کرینٹ، بلوچستان یونیورسٹی آن فارغ ہم اریٹک۔ ننا بسر گزارہ کل ہندا بارڈر نا زیہا مسر، پین ہچو داڑے ہچو انت افک کہ فیکٹری ءُ دہنو ہچو نظام اف، ہندانا زیہا ننا چناس ہم خوانانے یا کہ اراس ننا ہم چلینگانے، مریضیس ننا ہم مسنے، ٹوٹل ننا گزارہ ہندا بارڈر نا زیہا مسنے اور بس پورا ہی ہچ مننگ ٹی اف۔ ہندا بارڈر نا آسرا غا توسنن۔ جی، مال و کاریم آک الحمدللہ بھاز جوان اسرہ۔ داکا ہنانہ بارڈر آ یا پنجگور آ ہنانہ، ڈیزل اسے کیکہ، ننے ڈیزل اس ملاکہ، ایسنہ بسنہ، داڑے سوراب آ خالی کرینہ۔ تو ریٹ متوکہ کہ ریٹ مسکہ، ننا غریبی بہتر گدرینگاکہ منہ وخت اسکا۔ ہرا دے آن کہ ٹوکن سسٹم شروع مسنے یا اسٹیکر سسٹم شروع مسنے تو داٹی ہچو روزگار اس مننگ ٹی اف۔ ہرا گاڈی تے نن چار بندغ شریک مسنن، تینا پیسہ اٹ یا ڈیہاڑی اٹ ہر طریقہ اٹ ہلکن تہ۔ بنگرے کہ سوراب نا مخلوق کرے ہرا وڑ اٹ تینا وخت گدریفنگ اٹی ءُ، لیکن اوتا ہندا پاننگ ئس کہ دا ڈیزل ہرا دے اسکان ملوکے یعنی بارڈر تو منسلک ءُ، ننا مکمل آبادی آسودہی کل کرے بارڈر تو ریلیٹڈ ءُ، لہٰذا حکومت بلوچستان خصوصی طور پر بلوچستان ہرا علاقہ غاک او منسلک ءُ ہراکہ بارڈر آتو، اوتیٹی کرے او مچہ دیخس نرمی کے۔ کیمرہ مین محمد نعیم ریکی تون اوار سراج ریکی، وش نیوز، ضلع سوراب۔